Imanalla, imanalla mashikuna, sumak chishi tuta punllaguta charishpa kanakupaychik. Hatun napayta chayachipanchik ñukanchik Asociación Kichwa Kamak Sisari ukumanta. Ñuka shutimi kan Blanca Guaychico, ashtawanpash shuk mashiwan kaypi kapanchik. Payka ñallapashami paypa shutita, maymantata kan, imatata kichwa shimi hawa rurashpapash willachishpa kagripan. Shungumanta rimashun pachaguman ali shamushka kapaychik. Kushikushkami kanchik kutinlla kikinkunawan rikurishpa, rimarishpa, yachakushpa, paktalla kashpa kushikushka kanchik nachu shungumanta. Ashtawanpash kay yalishka killa punllakunapika sumak hatun llakikunawan kanakushkanchik nachu kay paro nacional nishkapi, ashtawankarin ñukanchik Imbabura markapi. Hatun llakikunata charishkanchik, ishkay mashikukunapash wañushpa chinkaripashka, shuk pachaman ripashka nachu. Chaymantapash ashaguta rimarishpa kagripanchik. Rimanami kanchik, na kunkashpa yalichun sakinalla kanchikchu. Kaykunataka rimarina kanchik, ñukanchik imasha mishu shimipi ninchik nachu, kay proceso de aceptacionta rurana kanchik. Kay ima herida ima tiyakpimankarin sanashpa ima ali aliyachishpa ima nachu. Shinaka mashikuna, ali shamushka kapaychik kay sumak rimariman, yachakushpa, uyashpa kankapak, ima tapuyta charishpapash killkapankichilla. Shinaka mashiku, ali shamushka kapay, ima shutita kapanki, maymantata kapanki, kichwa shimimanta imatata rurakupanki. Ya, mashikukuna, ali chishita charipaychik, yupaychani kaypi kay Sisari ukuman ñukata convidashkamanta, shinaka kaypi kikinkunawan pakta kankapak ashaguta rimarishpa kankapak shamupashkanchik. Ñukapa shutimi kan José Luis Maigua. Ñukaka ashtawankarin kay kichwa hawa llamkashpa, kichwa yachaykunata, kichwa rikuykunata rurashpa shamupashkani, imashina kaypi nikuparka, kikinkunawan kay harkaykunamanta, ashtawankarin kay llakikunapa yalishka pachapi tiyashka kapan, chaykunamanta ashaguta rimarishpa, ashtawankarin kikinkunapash, kikinkunapa yuyaykunata riksirishpa, kaypi kankapak shamupashkanchik, shinaka kutinpash yupaychani kayman convidashkamanta. Shinami kapan, ashtakata kikintapash yupaychapanchik, nachu kay kuskaguman, kay pachapi kimirimushkamanta, wakinpikarin karullaymanta, karu llaktakunamanta kashpa, asha shinchilla kan, shinapash kaypi kanchik mashikuna, ñukanchik kichwa shimita sinchiyachishpa, kawsachishpa katinkapak. Shinaka kuyayay ñukanchik runa llaktakuna, ñukanchik kichwa shimi. Kallarishpa nachu kay tema nachu, kay rimarika kan, shuti kanmi, Raíces, Kichwa, raíces y dignidad. Shinaka mashiku kay ashtawan rimarigripanchik, imashina nikuparkani nachu kay paro nacional hawa kay contexto. ¿Qué papel juega nuestra lengua kichwa en ese contexto? Shinaka mashiku kallarishpa nachu nin. Nipan nachu, ¿cómo se utiliza la lengua kichwa como herramienta de resistencia y unidad durante las manifestaciones del movimiento indígena? ¿Imashinata ñukanchik kichwa shimika purikushka, imatata rurakushka ñukanchik runa llaktakuna tantanakushka kakpika, imashata kashkanka mashiku? Ari, imashina ninakuparkanchik, ñukanchikka kichwa hawa ashtawankarin yalishka pachakunamantami llamkashpa shamunakushkanchik. Ashtawankarin wawakunapi, kay wambrakunapi, kuytsakunapi yachakushpa, yuyaypi hapishpa katichun. Kay kutichita ashtawankarin kay tapuykunata kutichishpa rimarishpa katinkapak yuyaypi hapina kanchik. Kichwaka mana rimaylla kanchu, ¿nachu? Mana yanka shimi hawa rimaylla kanchu. Ashtawankarin kichwaka yuyaykunami shamun. Tukuylla ñukanchik ñawpa kawsaykunami ñukanchikpa ñawpa runakunapi hapirishpa, wankurishpa shamun. Chaymantami ñukanchikka ashtawankarin runa shimita, kichwa shimi, kay kuri shimita sinchiyachishpa shamunakushkanchik. Kay harkaykunapipash ashtawankarin kichwa runa kayta, kichwa sinchi, imashina ñawpa pachakunapi kawsashkakunata, ñukanchikpa mamakuna, taytakuna, imashina makanakushpa shamushka kan, ñukanchikpa ali kawsayta maskashpa, ñukanchikpa yachakuykunata tarinkapak, ñukanchik kunan imata charinchik, chaykunataka makanakushpalla, sinchiyarishpa, makanakushpa, sinchi shayarishpami tarimushka kan. Chaymanta kichwa yuyayta ñukanchik hapishpa katichina kanchik, ama sakirishpa, ama wakinpika yuyanchikmi kichwa shimika mana kanchu imapapash, yanka shimi nishpapash riksin, chaykunaka mana shinchi pacha kanchu, chaykunaka ashtawankarin llullami kan. Ñukanchikpa yuyaykunata, ashtawankarin sapi yuyaykunata sisachishpa, ashtawan kutin kutin wiñachishpa, wawakunamanpash yallichishpa katina kanchik. Shinapacha kapan, ñukanchik wawakunamanka yallichinapacha kanchik, nachu? Chayka ñukanchik kichwa runami kani, kichwa warmimi kani nishpapash completo kachun, nachu? Nachu? Kichwa shimipi rimachun, kichwa churajuyta churajushpa kachun, takikunapash kichwa shimipi tiyachun, completo, nachu? Shinami kan. Katishpa, mashiku, kay protestas, manifestaciones, kay punllakunapi shikan shikan consigna nishkakuna tiyarka mishu shimikunapipash, nachu? Shinapash kichwa shimipika ima yuyaykuna, ima consignakunata wiñariparka, wachariparka, ima consignakunatata ñukanchik runa llaktakunaka hapishpa, kaparishpa ima, rikuchishpa ima kanajuparkanchik, mashiku? Shinami kan, mashikukuna, tal vez para la audiencia hispanohablante, dirigirnos también en castellano, en español, pues lastimosamente existieron tiempos bastante fuertes, un mes completo lleno de sufrimiento, que de una cosa llevaron a otra, pues todos de cierta forma sufrimos. Y de hecho, como indígenas, como quichuas otavalos, como pueblo quichua, hemos estado resistiendo desde el principio, hemos estado trabajando con distintos fortalecimientos de nuestra lengua, de nuestra música, de nuestra vestimenta, porque eso también es resistir. No únicamente salir a las calles y pasar parados ahí, no es la única manera de resistencia. También con nuestro pensamiento, nuestras creencias, nuestra filosofía andina, que es propio de nosotros. Y por supuesto, desde ese punto, pues cabe recalcar, y como ya es de conocimiento público también, nos han tachado absolutamente de todos, de todas formas posibles, nos han recriminado, nos han discriminado y lastimosamente, pues hay que decirlo, los canales nacionales pues se dejan llevar de ello, pero nosotros estamos aquí. Siempre nosotros demostramos con acciones, con hechos de que, como bien decían, pues no somos vagos, no somos ningunas personas ociosas como nos tildaron a nosotros. Hemos demostrado con trabajo, con actitudes. Nosotros existimos un montón de profesionales en distintos ámbitos, de distintos perfiles, que hemos venido trabajando siempre unidos como pueblo quichua, como una nacionalidad quichua, por supuesto. Así que, más que todo, desde hoy en adelante, pues nos queda demostrar, y invito a su vez a los jóvenes, a los wambras, a los kuytsas, como se dice, pues seguir en este proceso de lucha, porque no ha culminado esto en lo más mínimo, al contrario, esto apenas pues está empezando. Sabemos quiénes somos, de dónde venimos y hacia dónde nos vamos. Shinapacha kapan, ari, ñukanchikkunaka yachanchik, nachu? Maymantata kanchik, pita kanchik, yachanchik ñukanchik sapikunata, imashinata ñukanchik tayta mamakuna, ñukanchik ayllu llaktamanta pushakuna ñawpa ñawpamantapacha shamushka kay pachakaman ñukanchik kaypi tiyarishka rimashpa kankapak. Ñukanchik yachana wasikunaman rishpa killkayta ushankapak, killka katita ushankapaka ñukanchik tayta mamakuna ashtakata ashtakata makanajushka, shinallata chaypipash kawsaykunapash chinkarishka, nachu? Chaymanta ñukanchikpash convidanchik kikinkunata ashtawanpash shunkumanta yuyashpa, ñukanchik yuyaywan alliguta hapishpa ñukanchik runa kaytaka sinchiyachina kanchik tukuy kuskakunapi. Shinapash, mashiku, katishpa, nachu, ashtawanpash kay kichwa shimi hawa, nachu? Kichwa, raíces y dignidad. Ima ashtawanpash kay paro nacional nishkakunapi, nachu, imapash takikuna ima kichwa shimipi ima wiñarishkankachu, mashi? Ari, ashtawankarin kay llaki pachakunapimi ñukanchikka pita kanchik chayta yuyaypi ashtawankarin wakin runakunaka hapishpa katinajurka. Kashna llakikunapimi ñukanchikka ashtawankarin sapi yuyayta ñukanchikka katinata yana kanchik. Y chaytami yashpa runakunapash katinajurka, wambrakunapash, kuytsakunapash, ashtawankarin kushijuywanmi ñukanchikka kichwa runami kanchik nishpa takikunata uyashpa, kunanpikarin churanakunatapash churarishpa, ashtawankarin harilla llukshina kanchik, nachu? Mana wasipi sakirishpa, llakiyarishpa, kunanka ñukanchiktaka rimay tukurka, mana munarka, llakichirka nishpa, ashtawankarin pakajuna yuyaytaka mana hapinachu kanchik. Ashtawankarin ñukanchikka kushikuywan llukshina kanchik imashinami runa kayta rikuchinkapa. Chay hawa mana takikunallapash llukshishpapash karkachu, ashtawankarin shuyukunatapash rurarka, kay mashikuna imashina rinakuparka, wañuykunapash tiyaparka, paykunatapash ashtawankarin shuyukunata kay ñankunapi churashpa, rikuchishpami kay ñukanchikpa yachaykunata, ñukanchikpa yuyaykunatapash asha asha katirkanchik, nachu? Pues de esta forma nosotros hemos estado dando continuidad a este proceso de lucha. Como bien decía, pues no únicamente nuestra lengua quichua es hablada nada más, no es únicamente oral, trae toda una filosofía andina, todo un pensamiento andina, vestimenta, música, muralismo, dibujos, pinturas, la cual se ha estado impregnando poco a poco, plasmando en distintos sitios, tanto en las redes sociales, también justo en los lugares o en el territorio donde acontecieron estos lamentables hechos, se ha estado viendo, ¿no? Inclusive organizaron encuentros culturales a raíz de ello para fortalecer nuestra identidad y de cierta forma demostrar también, pues, al público, al mundo entero, que nosotros no somos como nos pintan ciertas personitas, sino somos totalmente lo contrario, personas trabajadores, personas con muchas oportunidades, mindalaes que estamos por todas partes haciendo historia de nuestro mercado, de nuestra artesanía, de nuestra música. Y eso, pues, ha recorrido y todos saben quiénes somos, mashiku. Shinapacha kapan, mencionar un poco en castellano, ¿no? De lo que estamos hablando. Antes de nada, darles la bienvenida a todos los que nos están mirando a través de las redes sociales también. Un saludo de resistencia desde la Asociación Kichwa Kamak Sisari a todas las personas y también agradecer a nuestro mashi José Luis, que se ha dignado a acercarse a este lugar para poder hablar sobre estos temas muy importantes que hemos vivido como pueblos, como nacionalidades indígenas, ¿no? Estamos hablando sobre la influencia que tiene o que ha tenido nuestra lengua quichua, la incidencia durante estos días de movilización. Estamos comentando también que nuestra resistencia tiene que, no tiene, abarca muchos aspectos, ya sea en nuestra lengua, en nuestra manera de hablar, nuestra manera de vestir, nuestra música y también las consignas que en su mayoría hemos visto, el ama llulla, ama killa, ama shuwa. Esas consignas han estado resonando bastante y también invitarles a que tomemos conciencia a revalorizar, valorar nuestra identidad, nuestras raíces y también transmitir nuestra lengua principalmente a nuestros hijos, a nuestra familia, a las personas que estemos en el contorno, ya que hemos pasado días muy, muy intensos, muy duros de racismo, de clasismo, ¿no? Entonces eso no tiene que ser algo que nos bajonee, que nos haga sentir de menos o mal. Más bien esto tiene que servir para reivindicarnos, levantarnos, coger más fuerza, resistir, tal vez ya no en las calles, tal vez ya no gritando, pero resistir en nuestra manera de vestir, de hablar, en todos los espacios. Shinami kan, mashikuna, ashtawanpash ña katishpa kankapak, nachu? Vamos a hacer esta pregunta en castellano para que podamos estar tipo en diálogo, ¿ya? ¿Cree que el uso del quichua en las movilizaciones ayuda a que la sociedad mestiza o urbana reconozca la vigencia de las lenguas originarias, mashiku? Claro, por supuesto que ayuda muchísimo porque en sí, en primeras, pues es nuestra identificación, parte de nuestra identidad, recordando que el quichua sobre todo, pues, está en la Constitución como lengua principal a nivel de interrelación. Así que partiendo desde ahí, pues podemos decir que el quichua es una lengua oficial por la cual nosotros inclusive debería a nivel nacional estar distribuido ya la educación en cuanto a nuestra lengua quichua. Y por supuesto, pues hay que tomar en cuenta también que al quichua, dentro de estas manifestaciones, dentro de que cabe el paro nacional, lo han tildado también como algo provocativo, hay que decirlo, ya que los compañeros mestizos han dicho de que se comunican en quichua, de que de esta forma ellos están tramando algo, planeando algo vandálico, pero no, no es así. El quichua siempre ha sido nuestra forma de comunicación. No es que únicamente en el paro nos hemos decidido comunicar, hablar en quichua, nada de eso. Al contrario, pues en todo momento estamos hablando en quichua y por supuesto dentro de las comunidades fortalecemos, porque al quichua también hay que reconocer que no es como en el español, que tú dices o hablas, lo traduces y ya está bien. Al quichua hay muchas formas, hay expresiones quichuas netamente que se entiende únicamente hablando en quichua o diciéndolo en quichua, ya que al traducirlo al español pierde sentido. Por esa razón, el quichua es muy diferente, es muy especial. Los que están estudiando quichua, los que están aprendiendo quichua, los que hablan quichua, me van a entender perfectamente a lo que me refiero. Por esa razón, pues no podemos únicamente usar el español o el castellano. Somos quichua, pueblo quichua, pueblo indígena y por supuesto nosotros nos comunicamos en nuestra lengua materna. Así que eso hay que mantenerlo, eso hay que siempre sacar adelante. Ñukanchipa chashna rimashpallami ñukanchipa yuyaykunata, yachaykunataka ashtawan sisachishpa katirinka. Wakinpika yuyanmi shuk mashikunaka kichwapi rimanajun, mishukunata mana alli rimanajun nishpayman nin. Mana chayka kanchu. Wakinpika yuyanchik, mishukuna ña kutin castellano shimipi rimashpaka mana ñukanchita ña kutin washa rimaypash kankachu. Shinallatami kan kichwapipash. Kichwapi rimarishpaka mana pitapash washa rimashpa, mana na allikachishpa rimayka kanchu. Kichwaka ñukanchipa shimi kaymantami, chay shimigupi tukuy pacha rimarishpa katimunakushkanchik. Shinapacha mashigu, yupaychani kikinpa sumak shimikunamanta. También invitarles, ¿no?, a la audiencia mestiza, sentir empatía, porque en realidad, ya llegando a la realidad nacional, nos necesitamos mutuamente, nos necesitamos mutuamente. Un ejemplo claro, desde las comunidades sí sacamos productos para vender. Ustedes necesitan los productos, nosotros necesitamos el dinero. Es un trueque, es una ayuda mutua. Entonces no creo que hay necesidad de decir, pues, entonces tú quédate con tus productos, yo me quedo con mi dinero. Más bien, con este ejemplo quisiera pedir que generemos que desde nuestro corazón, desde nuestra conciencia también nazca la empatía, el aprecio, la estima, porque yo creo, ¿no? Somos todos iguales, somos, yo digo siempre, somos de carne y hueso, no importa si somos más gordos, más flacos, más altos, pequeños, blancos, negros, con la nariz perfilada o... Somos iguales, nos necesitamos en esta sociedad y si en verdad queremos que, pues, lo mejor para nuestro Ecuador, nuestra familia, es siempre la empatía, el respeto ante todo, los valores que nos enseñan incluso en las instituciones educativas, ¿no? La tolerancia y estos valores también. Así es que, nada, hacerles llegar un saludo a todos y pedir que sí, pues nos respetemos, nos ayudemos, nos apoyemos, porque todos, todas somos hermanas, hermanos. Mashigu, chayjawan ña kutin katishpa nachu. ¿Qué desafíos enfrentan los hablantes quichuas para mantener viva su lengua en los contextos de lucha social y política? Es un reto total responder esta pregunta, porque como bien decía en este momento, pues en sí nosotros somos personas, seres humanos, y como tal, pues siempre yo he hablado de que siempre debemos hablar de cualquier cosa, pero siempre desde el respeto, desde la tolerancia. Podemos enfocar distintos puntos de vista, opiniones, acontecimientos, situaciones, pero siempre hay que mantener el respeto. Yo también he hecho algunas publicaciones y lastimosamente, pues creo que nos dejamos llevar por el fanatismo. Sí, nos dejamos llevar muchísimo por el fanatismo. Defendemos a muerte a personas que ni siquiera conocemos, ni siquiera nos toman en cuenta para decidir algo de pronto, pero nosotros estamos luchando entre pueblo prácticamente. Eso es lo que no se debería dar, hay que hacer un poco de conciencia, hay que ser realistas también, porque el fanatismo muchas de las veces nos deja ciegos y no permite que nosotros podamos razonar y pensar, pues esto está bien o esto está mal. Simplemente nos dejamos llevar por lo que dice el gobierno central o por lo que dice ciertas organizaciones o ciertos manifestantes. Entonces siempre hay que buscar o hay que ser libres para que puedan opinar bien o mal de cualquier, pero usando la razón. Con el uso de razón podemos discutir sobre cualquier tema y cualquier situación que acontece a nivel nacional y, cómo no, pues a nivel internacional también. Ahora, lastimosamente, con esta situación del paro nacional, pues han dejado muchísimas heridas, han dejado muchísimas heridas, tanto en los quichuas, en los indígenas, como en los mestizos. Ha existido de parte en parte, hay que ser realistas. Muchas de las personas nos dicen que nos victimizamos, no se trata de eso. También dice que nosotros somos los racistas y todas las cuestiones. Tampoco es eso. Solo defendemos lo que nos corresponde y desde ese punto, pues, ha existido muchísimas situaciones lamentables, inclusive entre indígenas, entre mestizos, mestizo hacia indígena y viceversa. Y por esa razón, pues, nosotros estamos aquí únicamente para decir que todos somos iguales y desde ese punto, pues, hay que sanar las heridas, como decía aquí Mashigo, y desde ese punto trabajar para que las heridas y el miedo de pronto de los niños, de los jóvenes, de lo que hubo esa discriminación hacia los indígenas, no vaya creciendo y de cierta forma, pues, apague el valor que estaban creciendo, la identidad que estaban ya fortaleciendo. Más bien, eso tiene que continuar, tiene que seguir floreciendo, tiene que dar frutos, tiene que ir a nuevas generaciones. Eso es nuestro trabajo, con nuestro ejemplo, con nuestro accionar, podemos llegar a eso. Shinaka, mashigukuna, kikinkunatapash kaypi ñukanchikta uyakushkamanta shuk hatun napayta chayachishpapash, ashtawankarin kay yuyaykunatapash kikinkunaman chayachinkapak munapani. Ñukanchikka mana shuklla, shuklla yarishka kanapash kanchichu, ashtawankarin tukuylla mishukuna, yana mashikuna, yura mashikuna, kichwa runakuna tukuylla wankurishpami ñukanchikpa mama llaktataka ñawpaman llukchina yuyaywan katina kanchik, mishu shimipi rimashpa, kichwa shimipi rimashpa, mayjan shimipi rimashpapash ñukanchikka ñukanchikpurallata, runapurallatami kanchik. Shinaka chay yuyayta kikinkunamanpash chayachipani. Ña kay mana alli yuyaykunata, ashtawankarin kay mana rikunayachik yuyaykunata ña sakirishpa, ña ukupi llapishpa, ashtawankarin tukuylla kushiyarishpa, mashiyarishpa katinkapak mashikuna. Shinapacha kapan nachu, ashtawanpash ña tenso kan nachu kay hawa rimana. Na tranquilamente, asha shinchilla kan nachu, shinchilla kan. Al menos wakin mashikunaka chay pachapi kashkanchik, makanakuykunapi makanakushpa ima, gasma hapi tukushka ima kashkanchik, chayka kay hawa rimashpaka como que shuk retroceso tiyan nachu, tigranchik chay pachaman, chay kuskaman, chay rikushka kawsashkaman tigranchik y shinchi kan nachu, shinchi kan. Nanan nachu ñukanchik ayllu llaktakunapi, ñukanchik mashikuna ima chinkarishkapi, sinchi pacha kan kay hawa rimana, shinapash rimana kanchik nachu, runa llaktakuna kashkamantaka rimana kanchik, rikuna kanchik, imapita na allita shinashkanchik, imapita pandarishkanchik, imatata allita shinashkanchik, imatata sinchiyachina kanchik nachu, shinapash convidanchikmanllari ñukanchik pushak mashikunata, alliguta pacha organizashpa ima, alliguta estrategiakunata rikushpa ima, wakinpi ñawpa pachakunapi shamuna ima kakpi kay paro nacional imapish kakpikarin allita pacha yuyashpa pacha, tukuy posibilidades de evitar kaykunata ima tiyakpikarin rurashpa ima kana kapankichik, kana kapanchik ñukanchik como llaktakunamantapash ideaskunata kuna kanchik nachu, yanaparina kanchik, kayka shuk conjunto kan nachu, na wakinpika ña kutin uyarishka nachu, autoridad paylla pandashka, kaylla shinashka, chaypash na kanchu de todo, shinapash en conjunto, en comunidad, en colectividad kaykunataka ñawpaman llukchina kanchik nachu. Ashtawanpash kay punllakunapash ña shamukun kay consulta popular nishka, chaypipash yuyaywanpacha, shunkumantapacha akllashpa shitashun, mana nishpa, wakinpika ari nishpa, pero mana yachashpapash tapushun, tapushun ñukanchik pushakunata, tapushun wakinpika wawakunata, ayllukuna wakinpika tiyan, tapushun, kay tapuyka imatata ninkapa munan, ima nijunda nishpa ima tapushun, mashikuna, warmikuna, karikuna, wambrakuna, kuytsakuna, wakinpika ñukanchik wambrakuna kanchik nishpallapash kay redes socialespaka yankata, yankata rikunajunchik, asinajunchilla nachu. Shinapash chaytapash aprovechashpa killkakatina kanchik, yachajuna kanchik ñukanchik nachu. Chay hawa ashaguta redes sociales hawa, shinapish ña asha kay asha tenso momentota ashaguta medio ladoguman sakishpa, kay redes socialeskunapipash tiyashka nachu kay hawa nachu ñukanchikta, ashaguta ña kutin tigrashpa nachu kay ñukanchiktaka terrorista nishpa nachu nishka ñukanchik pushak nachu, pushak, Ecuador mama llaktapa pushak, kikinkunaka terroristami kankichik nishpa, chay hawapash mashikunata hapirka, wichikarka, llaki, llaki pacha llaki. Shina hawa, kay redes socialeskunapipash tiyarka nachu, ñukaka mana terroristachu kani, kaymi kani, kaymi chaymi, karikuna kashpa, warmikuna kashpa, ninajurka, paykuna kashkata nachu, aceptanajurka ima, con tal de no ser terrorista. Chay hawa mashigu, ima consignakunata karka, no soy terrorista, pero Shinami kan mashikuna, ashtawankari kay terrorista shimika ninan sinchi manchanay na alli shimimi kan. Shinapash kaypi pushak, kay Ecuador mama llaktata pushak mashika pankalla ñukanchiktaka nirkallami terrorista kankichik nishpa. Shinapash kaypi ñukanchikka mana imashina ninajurkanchik llakiyarishpa kankapapash kanchikchu. Mana ñukanchikmi karkanchik nishpapash kanichu, ashtawankarin sinchiyarishpa ñukanchikpa kawsaykunata rikuchinkapami kaypi kanchik. Chaymi ashtawankarin kay redes sociales nishka pankakunapika shukta shukta churanajurka allita, mana allita, wakinpika asinayayman tikrachishpapash. Ashtawankarin ama wawakuna ama yuyaypi japishpa ama mancharichun, ama llakiyachun, nachu. Wakinpika llaki pachakunapi ashaguta asirishpapash kana kanchik, ama ñukanchikpash shunkupi japishpa ashtawankarin nanaykunaman o mana allikunamanpash tikranlla. Chaymanta kay redes socialespika ashta tukuyllata ñukanchikpash rinakushkanchik, nachu. Hemos estado trabajando muchísimo en las redes sociales. Ha existido muchas publicaciones muy naturales, muy elocuentes, por lo cual, pues, de cierta forma, para un poquito disuadir esta parte, ya que la expresión terrorismo, terrorista, pues, es algo bastante grande, muy profundo, muy muy peligroso de referirse así, de cierta forma, a las personas, así como a nosotros nos identificaron. No estamos, como he dicho, para victimizarnos, tampoco estamos para, de cierta forma, incriminar a las personas que pudieron estar en esta parte activos o participando. Ustedes tranquilamente pueden revisar videos, un montón de contenidos, pero siempre hemos sugerido que revisen contenidos donde tal vez internacionales o de noticias locales, pero del territorio, porque inclusive noticieros que de cierta forma podrían estar informando la realidad de las cosas, pues ustedes saben que no fue así. En su totalidad estaban en contra de nosotros, así que invitamos a la audiencia que no repitamos únicamente lo que dice el resto, que todo sí, que todo no. Como bien decía acá mashigu, pues siempre hay que investigar, hay que preguntar, hay que averiguar si no sabemos, pues, de qué se trata. Reviso las preguntas, cuántas preguntas son, qué dice cada una de las preguntas, qué propuesta es lo que está teniendo. Y de esa forma nosotros podemos salir, como decimos, de la ignorancia, porque en sí la ignorancia, pues, no es de pronto a una persona tratarle mal, simplemente es desconocimiento de un tema en específico, en este caso de la consulta popular. Entonces, redes sociales ha estado muchísimo, de cierta forma, como hemos dicho, pues, disuadir esta parte, porque ustedes saben que las redes sociales está a nivel mundial, ven niños, jóvenes de todas las edades, y cuando leen en letras rojas, en letras grandes, títulos amplios de que los indígenas son terroristas, de que son vagos, siempre, inclusive yo trabajo en una institución educativa y puedo decir que los niños están muy afectados, muy afectados por esa conceptualización, por esa descripción que nos han dado hacia nosotros. Y siempre yo solo digo, demostrémonos con hechos, demostremos con nuestras acciones de que nosotros no somos lo que nos dicen que somos. Al contrario, somos diferentes entes trabajadores, profesionales, reitero. Y eso inculcamos a los niños para que ellos también sepan de esta situación y usen las redes sociales como es debido. Insisto, no es únicamente de compartir panfletos, uno realiza y el resto comparte, comparte, comparte. Hay que primero ver la realidad de las cosas y saber apropiarse de lo que comparte, apropiarse de lo que se publica y no únicamente ser parte del montón y eso dicen acá, pues yo también digo esto y otra vez y multiplicarse. Entonces, mashikuna, es un consejo, una sugerencia sana para que cualquier publicación, pues siempre veamos la realidad de las cosas, consultemos primero, investiguemos, porque ustedes saben que las redes sociales tienen muchísimo poder, muchísima fuerza de convencimiento, inclusive comparten uno y mil veces, pues eso incluso puede darse por hecho como verdad, algo que no debe ser así. Así que invitamos a toda la audiencia revisar y darle buen uso a las redes sociales, mashiku. Shinapacha kapan, mashiku, ashtakata yupaychapani, nachu. Kaypipash rimana kanchik kay puntota ashakuta como pawashpa cuentapash kanakunchik, nachu. Kallaripi ashtakata yupaychapanchik kay medios de comunicación comunitaria, nachu. Ninanta kaypika ashtakata yanapashka, nachu, kay hechos reales, precisos y del momentota yalichishpa, transmisión en vivo, kayma chayma, chaypash ashtakata yupaychanchik, nachu. Imashpa ninchik, imasha mashiku nikun, nachu, kay redes ni medios de comunicación oficiales nishka, por ejemplo, Teleamazonas, Ecuavisa, TC, chay medioskunaka, o sea, shuk patronta katin, presidente nin, kayta nin, paykunaka nin. Y como chay costumbreta wakin ayllukunapi charirin, rikuna nachu, kay redes socialeskunata rikuna, rikushpaka, ah, TC, Ecuavisa dice esto, entonces es verdad, voy a la casa de mi vecina, vea vecina, Ecuavisa, en Ecuavisa están diciendo esto. Y chay vecina ña kutin rin, la vecina me dice que en Ecuavisa dice que, shina, shina, chayka más que Ecuavisaka, llullata nikukpipash ña kaymanka ña cabaltashna chayan chay mensaje. Chaykunatapash ñukanchikka como runa llaktakunamanta kaymantaka en cuenta japina kapanchik, en cuenta japina pacha kapanchik, na tukuy nishkata krina kanchikchu. Ashtawanpash kaypika ninanta manipulación de medios tiyarka nachu, imasha kay ñukanchik pushak kullkita charimantaka randishka nachu, concienciakunata tukuyta nachu, incluso shuk videopash tiyan nachu, shuk Ecuavisamanta periodistami yarin nachu, informeta kukun kay ministro Reimberg kukun nachu, chayka kay periodistaka Ecuavisamantallata periodistami yarin, shuk muecas ñawikunata shina, o sea, kayka llullata nikun nishpa cuenta nachu. Chay jawa mashikuna, chayka yupaychanchik kay medios de comunicación comunitaria ashtakata kay villachitaka cabaltapacha villachijushka, riksichijushka. Shinapash na avanzashka kay noticiakunaka a nivel internacional chayashka kachun. Wakinpika kay live, TikTok nishkakunapi ruraymantami karu mama llaktakunapi kawsak mashikuna kay runa llaktakunamantaka yachay chayan yarirka. Ñukanchik kaypi llamkaypi rimarinajuparkanchik, chayka Vasco mama llaktapi mashikuna asha riksikunata kan, paykunaka mana yachashkachu nin ñukanchik kay Imbabura markapi shina llaki kaktaka. Mana yachashkachu nin. Chayka chayra yachashayashpallami ña paro ñalla tukurina cuenta punllakunapi shuk yanapay shimikunata ñukanchiman chayachin nachu, ñukanchikuna kaypika ña tukurinajunchik. Shina nachu, ashtawanpash kay medios de comunicacionkunapash bastante afectadopash rikurin yarirka nachu, kay vichikashpa ima nachu, frecuenciakunata vichikashpa ima. Chay jawa mashiku ashakuta rimashun. Ari, shinami kan mashikuna, imashina nijurka kaypi kay rimachik, uyachik antakunapash ninantami yanapashka kan. Ashtawankarin maski kay gobierno nishun pay ukumanta wakinpika takurishpapash ama shina ama ruraychichu nishpapash wañuchinkapa munarka, upallayachinkapa munarka kay frecuencia, kay uyachik pachatapash kichushpapash kanajurka. Shinapash mana sakirishpa, mana uchillayarishpami ashtawankarin rikuchishpa katinajurka. Imashina ninajurkanchik kay redes socialespipash ñukanchikpash asha asha rimashpa ashtawankarin riksichishpa katimunajushkanchik. Imashinata kay Imbabura markapi tukuy ruraykunata paktachinajushkakunamanta. Ñukatapash ashtawankarin killkamuykunapash charkami. Kanpa kay Facebook pankatapash kichushunmi, chinkachishunmi, ama chaykunataka killkakuychu, ama churakuychu nishpapash tiyashka kan. Shinapash ñukaka chayta kichukpipash shukta wiñachishami nishpa, ñukaka tukuy yuyaywan ashtawankarin rimashpapash katimushkani, riksichishpapash katimushkani. Para darle un poquito de contexto a los hispanohablantes, pues las redes sociales, como bien decía, pues es una arma bastante fuerte, de doble filo, eso sí, porque puede usarse para cosas buenas, cosas positivas, como también para cosas totalmente erróneas. Y por supuesto, ha habido medios de comunicación, radio, televisión, inclusive páginas de Facebook que ha estado transmitiendo, que ha estado dando la cobertura tal como corresponde la realidad de los hechos. Inclusive mi persona también manejo una red social, Ñuka Kichwa. Es desde ahí hemos estado alzando la voz, la voz de resistencia, explicando, detallando cómo es. Y por supuesto, también hemos recibido varios mensajes, varios comentarios amenazantes de que cierre la página, de que no realice esas publicaciones, de que nos van a bajar la página. Inclusive tenemos entendido de que a una emisora, pues, le quitaron la frecuencia, pero enhorabuena, pues, se pararon fuerte con abogados y todo como amerita, pues lograron reiniciarle, por así decirlo, o regresarle la frecuencia. Y de esa misma forma, a mi persona, pues hemos estado sufriendo diferentes ataques de este tipo, comentarios, amenazas, pero siempre nosotros firmes, siempre informando la verdad, la realidad de las cosas. Por esa razón les decía hace un momento de que sean libres, no dejen llevarse por el fanatismo, porque muchas de las veces, tal vez, si de pronto yo me hubiese dejado llevar por el fanatismo, quiera o no, hubiese apoyado a cierta postura política, ya sea a favor o en contra, pero únicamente por lo que uno es libre puede hablar, felicitar si es que obra bien las cosas, agradecer si es que trabaja por el pueblo como tal, pero también tenemos derecho de protestar, de manifestar cuando no lo está haciendo, no lo está cumpliendo. Y eso es lo que nosotros hemos manifestado desde las redes sociales, desde los diferentes medios de comunicación, también de radio y todo, pues siempre reclamando eso, reclamando eso. No estamos locos, no somos vagos, no somos racistas ni nada. Simplemente nuestro derecho a la resistencia, al reclamo, para que se cumpla todo lo que ellos prometieron realizar, y eso tal vez personas piensan es que ellos no tienen nada que hacer y por eso pasa. Pues simplemente les invito, compañeros, compañeras, de que vean la realidad, no se queden sordos, no se queden ciegos, no se dejen llevar por ciertas posturas políticas, sean libres de dar su opinión, su criterio, como se debe en este sentido. Mashiku. Shinapacha kapan, ashtakata yupaychapanchik nachu, tukuy kaypi rikunakuk mashikuna, ñukanchik mashi José Luis Maiguapash kumpashpa kapashka, sumak rimarita charipashkanchik nachu. Shinapash ña puchukay pachakunaman chayana urman nachu, ñukanchikmantakarin rimanakushunlla nachu tukuy pachapi. Shinapash mashikuna, ima tapuyta charishpapash killkamupaychik, ashtawanpash mashiku ñalla tukuchishpa kankapak, kikinkunaman, rikunakkunaman convidayta chayachipanchik nachu. Ashtawankarin ñukanchik Asociación Kichwa Kamak Sisari ukumantami shuk hatun yachakuyta paktachinakupanchik. Kaymi kapan curso de diplomatura en revitalización lingüística, cuarta edición. Chuskuniki ña, chuskunikitami paktachinakunchik kay sumak hatun yachakuykunawan. Shinapash kay yachakuykunaka ñami kallarikripan kay enero killamanta junio raymi killakaman, kay shamuk 2026 watakunapi nachu, 2026. Shinaka mashikuna, willachipanchik nachu ñukanchik página de Sisari S, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Yachakuykunaka de manera híbrida kakripan. Imata nin híbrida? De dos maneras, virtuales y presencial. Kay presencialka shuk encuentro shuk killapi kanka nachu, un encuentro mensual, y el resto será virtual. Shinaka mashikuna, ashtakata convidapanchik kikinkunata, killkaripankichik, killkamupankichik ñukanchikkunaman. Ashtawanpash nachu, shinaka ña puchukay pachakunaman ima chayashpa kankapak, mashiku, imapash shimikuta ima chayachinka munanki, saludos, napaykunata, kikinpa yachakuk mashikunaman. Kutinpash kayman convidashkamanta kay Sisari, Kichwa Kamay Sisari nipan, ari. Paykunata yupaychani kayman convidashkamanta, ashtawankari kushikuytapash chaskichipani kay ruraykunata paktachinakushkamanta. Shinami makipurarishpa, ashtawankari makita kurishpa, yachachishpa, ñukanchikpak wamprakunaman, kuytsakunaman kichwa shimikunata, yuyaykunata, kawsaykunata, imashina sisachishpa katinamanta rimashpa katina kanchik nachu, riksichishpa. Shinaka chaymanta yupaychani tukuy rikukkunata, ñukanchikta kaypi, wakinpika tapuykuna tiyakpipash kutichishpa katinakushunmi pachakukuna tiyakpika. Un agradecimiento total a Sisari por esta invitación para compartir un poco, hablar, comentar criterios, opiniones sobre los sucesos lamentables que acontecieron hace nada más un par de semanas. Algo que lamentablemente ha estado persistiendo, pero nosotros somos los encargados, por supuesto, de ir poco a poco disuadiendo esta parte con nuestras actitudes, con nuestras actividades, diferentes acontecimientos como justo están realizando pues la cuarta edición del curso de la diplomatura en la lengua quichua, en la revitalización. Son uno de los muchos acontecimientos, son uno de los muchos labores que nosotros tenemos como revitalizadores, como activistas digitales y como organización, pues estamos siempre dispuestos a trabajar para que nuestro quichua, nuestra filosofía andina, no únicamente pues sea hablado o esté escrito en libros, sino que lo vivenciemos, lo compartamos, lo transmitamos a nuevas generaciones. Así que, dicho esto, pues nuevamente agradeciendo, no sé si hay algún comentario, alguna pregunta para poder responder, o de no ser así, pues muchísimas gracias. Shunkumanta yupaychani kikinkunata kaypi rikushkamanta. Shinami kan mashikuna, shinaka kikinkunatapash yupaychapanchik, manara wichikashpa, asha karaykukunata ñukanchik Asociación Kichwa Kamak Sisari ukumanta mashi pushak chaskichishpa kapan, ñukanchik mashi José Luis Maigua mashiman, kay ima shamushkamanta, kumpashkamanta, yanapashkamanta. Mashiku. Venga, chivo, venga, chivo. Chao, pay mashiku. José Luis mashiku, imanalla, imanalla. Kaypi ñukanchikta kumpashkamanta yupaychani, y tukuylla rikukkunata, uyakkunata, maypi kashpapash, shinallatak hatun napayta chaskipaychik nipani Sisari ukumantapacha. Kikin shamushkamanta, yuyaykunata karashkamanta, kikin ninantapacha redes sociales pankakunapika riksirishka kapanki, chayka tukuymanta ñukanchikmantaka yupaychanchik, kay karanakunawan shampashkani, no sé si churapanki, pero karanakupashun. Ari, ashtawankarin tema de revitalización hawapash ñukanchikmantaka ashtakata rimashpa kapanchik, nachu, chay hawa kichwa shimipi tukuy kapan, y Sisari kay yakukuta apashpa puripanki, ñankunapi purishpayman, haya yakukuta ima minishtishpayman, chaypi churanalla kapanki. Ari. Shinaka, yupaychani mashi José Luis shamushkamanta, y shinapash wakin pachakunapika de pronto kikinpa pachakunata minishtishpaymanka ña kutin convidashpa kapashun. Shinaka chaykuta nipani, tukuykuna alli chishikuta charipaychik. Ari, yupaychani mashikukuna, kutinpash kayman convidashkamanta, kaykunatapash karashkamanta, imashina nikuparkanchik, kay Asociación Kichwa Kamak Sisari ñawpa pachakunamanta llamkashpa shamushka kan, kay kichwa shimita wiñachishpa katichinkapak, shinaka kikintapash kaypi kushikuyta chaskichipani. Shina llamkashpa katipaychik, kay ashtawankari kay curso de diplomatura ninakunchik, chaykunamanpash kimirimushpa kapaychik, minkarimupaychik, kayka mana, wakinpika yanchikmi, chayka kichwa runakunapalla nishpapash kan, mana, tukuy mashikunapami kan. Tukuylla kaypi mashiyarishpa, wankurishpa kawsankapak mishu mashikunapa, kichwa mashikunapa, tukuylla mayhan ñukanchikpa kawsaykunata riksishpa, yachakushpa, ashtawankarin shuk mashikunamanpash kimichishpa katinkapak munashpaka, kimirimupaychik mashikukuna, kutinpash yupaychani tukuymanta. Shinami kapan mashikuna, ashtakata yupaychapanchik kikinkuna ñukanchikwan paktalla kashkamanta. Convidapanchik, nachu, les hacemos la cordial invitación para que ustedes puedan ser parte del cuarto curso de diplomatura en revitalización lingüística. Los docentes son personas muy, muy preparadas, de las mejores universidades del Ecuador, son docentes indígenas, docentes internacionales, activistas lingüísticos, así es que están cordialmente invitados. Pregúntenos, escriban en nuestras redes sociales y estaremos gustosos de poder comentarles y permitir que ustedes caminen junto a nosotros en el camino de la revitalización lingüística. Shinaka mashikuna, ashtakata yupaychapanchik, shamuk miércoles punllapipash kikinkunawan pakta rimarishpa kanakupashunmi, shinaka chaypipash punkukuta waktachishpa kanakupashun. Yupaychapani mashikuna, sumak chishi tutakuta charishpa kanakupaychik.